Oh, rago giri e. Ai gbia. Wane yo mo. Tikofu. Aba. Gini gu tie mo ni ye ware kini kiokio? Na kura te buba. Mo gu du adu. E wa ta kumba. Eh, ba du atiare. Akubaro tiama. Ah, mo gu du adu wenengai. Ori na are mi ni na no su gbadoro na ni. Tambuahe foro, tambuahe. Awa do wiri zare ware. Ah, ti wo du e. Gi ti ngbangua na kusuko ware. Ah, wo du e. Gi rimo ti na ya ri yo are. Mi ni fuo roni kina wiri guru he gbia. Nga gi pai na mbakidia ni gu rogo re. Gi degude na du yo re ni gu rogo re. Awere mi ye re mi bi kumba, nga Kubako, ko ru bari na kina bangisa degude nga dia re re. Ko na pe sangba kindi furi. Ti nga kina pa ti ngua yo, kina bangisa ngua na du ni gu rogo re. Ti mi ni bi agire, gbari mi aida ka ta kpata te, mi ya du oni kina ane, mi ni ye ka pe he fu roni. Bambiko oni mo na wa ire ni du. Mi ka ndu ka ti ngba ga rogo wiri boro yo, kini yugo asape tiko. Wiri nga kina kura pa kuri re. Rengo du mo nyimo ho. Bazire. Bazire. Aba. Mo ndu nga ku tiri dio re. Tiri dio. Okay. Ti gu dia ngua ni du re. Okay. Aboro kina kumba kina ru na degude awere. Mo ya fu yo mi na ida ka bi yo. Mo ta si kini si. Kumba na de. Na da mi akporo wiri boro tiyo. Mo ndu ki ye na nyo. Mo gia. Na ya wa tu yo ki gbi tiki. Mo ipisi, i ye. I ye. Mo ta si ni si. Ani kido. Aba. Ah! Ga pangba tiri ni kare. Na dagba gu dagba du ru ba gi ra ni re. Na oro sene zi ngbo du ri. Mo amanga tiro te, mo aida ka ye ka bi ra te. Ti gi mi ni ya re me te re. Ni zanga ro ni kere. Rengo, mi ma ye. Yala mi na ida gu pa nga wa. Ka ndu na mo fu mi nina. Ni gine ro? Rago nzengu. Ti ani nga mi ka ye aye rago nzengu, mi ka du, aboro ni ka du adu kporo yo. Po mi ka manga te, mi ka du adu, gba mi ka ye aye. Mo ma mbakada tiro ti. Kubako. Mo nga Kubako. Gini pai na manga? Gani gbia na ka bi ro. Ya gere gu mi na manga. Ada ka bi ro regbo te. Ma nu ka gia kina ngba ko yo, andu nga ko yo. Andu ko yo. Gere ngba wai. Ya, ngba foro wana. Gbia. Ko du re. Ayo. Aiwa. Mungu amudu re. Ni gi du gare gbia. Gini gu mi na mangi, gi ku bazire ka sisi ko rani sisi ko. Mi na gini gu mi na mangi te. Gu pai na du ni gu rogo bangbanda tironi na gi degude du re re. Ma bera cha ma nsa. Ti du. Ngo gu pai mi ni yambu roni tini. Na areme mi na ida ka gia kina rengo. Ka ti yongo na kpio bangbanda tironi ya. Toni ni. Aba. Dagba gia kumba du were. Mi na ida mo pe kina boro rengo. Gi ko du no re. Ko na kpakana tipa pa ro na uru du. Kina gu bangisa pai re ko ni ye na ni. Gi ko adu mo na ko wa kpanga na kpere. Mi na ida ka gia kina rengo. Tipa ka ti yongo na kpio bangbanda aboro ya, mo gia. Mi ima gia ro gbia. Tambuahe gbia. Tipa gu yamba e du re re. Na gu sanahe nga gu mo ni sana re na ni, mi ima ino gi aparanga re na boyo ue. Gu boro mi asia ni dagba yo nga Kubako. Ni gu ndu he nga ue, Tikofu. Kina rimo ko mbata no, nga ti ni ko fu. Ko na fu fu. Ma mangi mi mbata ka mi ambidanga ya. Kina ko gu mi ambu ko ti ni dengba nga kina gako zonga iriso ka ko irisi ngo te. Wa ko ni bi re na, wa ko ni bi re gbata yo gi du re re. Ko na zubo re na kpata. Woro ngba nga kina gako. Ko na ni e kini ni e. Sikili boro gure gu na ida mi du na ni. Wo sungu ko sungu, bes mo gi nga fu ko. Iti mi na ni e ka manga sungu foro. Gu biro mi na so pa. Tambuahe. Tikofu. Tambuahe. Toni ni mo ma fura. Azande ya mi ni zongo ye gi zio ku si yo wa nza te. Mo gia, ka ani zingoro zio, ku rogo gu bongo gu. Ka mara ka nga rogo wenengai ya te. Mo gia. Ti du, mi ni ka pe ti ni, bazire mo ima gia agu apai ti gu dunduko sisi. Mi ima gia gbia. Mi na fu gu dee re fu gu kumba ye ni ue, ko du wa dia ko. Ko gbia. Ako gbia, tambuahe foro tipa ga sa. Si wo te. Gi pai mi ape foro re, mo mo ino gamo ga ingahe rogo yo. Ma mbu ga bambu ambu wa kina bambu akuri. Kini ya we wiri boro ni ye ka ye ka pi rogo yo. Ni ni ka ra wa ka ma oni ti ngba. Kiri sunge ri du wa ka gu riso. Mo du ka mbu ka di kporo mbata no mbata fu dee ye. Mo gia. Oni pe nga fuko. Tambuahe, oni ndu kporo yo. Tambuahe gbia. Mi ndu nga kporo ni kina ra kporo. Oni ndu. Gbari ani ndu nga. Agude. Ene go biri ko. Ah. Bakumba mo ndu, mo ndu andu gamo kporo yo. Mo ni mbidi ime ambida kini girisi tiro ka kori ndiro gati gi zomu. Mo ni mbidi ime ka zunda ga wiri bagadi mo gi awire. Kina wa ti na manga. De mburo be unya.